ज्वजलपा, थौं नेपाल संवत् 1142 दँ गुंलाथ्व पुन्हि गुंपुन्हिया दिन। गुंलाबलय् स्वनिगःया थीथी बाहाः बहिलय् बहिद्यः ब्वइगु चलन दु। थ्व हे झ्वलय् न्यत तुलाधर वनेमा कवःया नं बहिद्यः ब्वयातःगु दु। पाःलाः विद्याराज तुलाधरया छेँय् बहिद्यः ब्वयातःगु खः। थौं वय्कःया छेँय् वनेमा कवःया दाजुकिजापिं मुनाः बहिद्यःया न्ह्यःने पुजापाठ यानाः तुतः ब्वनाच्वंगु छकूचा लू छिकपिन्त क्यनेत थुगु भिडियो दय्काच्वनागु खः। सुभाय्। धर्मयोनिर्भवान्तकृत्। घनैकसारो वज्रात्मा सद्यो जातो जगत्पति। गगनोद्भवः स्वयम्भू प्रज्ञाज्ञानानलो महान्। वैरोचनो महादीप्ति ज्ञानज्योतिर्विरोचन। जगत्प्रदीपो ज्ञानोल्को महातेजा प्रभास्वर। विद्याराजोऽग्रमन्त्रेशो मन्त्रराजो महार्थकृत्। महोष्णीषोऽद्भुतोष्णीषो विश्वदर्शी वियत्पति। सर्वबुद्धात्मभावाग्र्यो जगदानन्दलोचन। विश्वरूपो विधाता च पूज्यो मान्यो महाऋषि। कुलत्रयधरो मन्त्री महासमयमन्त्रधृक्। रत्नत्रयधर श्रेष्ठस्त्रियानोत्तमदेशक। अमोघपाशो विजयी वज्रपाशो महाग्रह। वज्राङ्कुशो महापाशो वज्रभैरवभीकर। क्रोधराट् षण्मुखो भीम षण्नेत्र षड्भुजो बली। दंष्ट्राकरालकङ्कालो हलाहलशतानन। यमान्तको विघ्नराजो वज्रवेगो भयङ्कर। विघुष्टवज्र हृद्वज्रो मायावज्रो महोदर। कुलिशेशो वज्रयोनि वज्रमण्डो नभोपम। अचलैकजटाटोप गजचर्मपटार्द्रधृक्। हाहाकारो महाघोरो हीहीकारो भयानक। अट्टहासो महाहासो वज्रहासो महारव। वज्रसत्त्वो महासत्त्वो वज्रराजो महासुख। वज्रचण्डो महामोद वज्रहुंकारहुंकृति। वज्रबाणायुधधर वज्रखड्गनिकृन्तन। विश्ववज्रधरो वज्री एकवज्री रणञ्जहः। वज्रज्वालाकरालाक्ष वज्रज्वालाशिरोरुहः। वज्रावेशो महावेश शताक्ष वज्रलोचन। वज्ररोमाङ्कुरतनु वज्ररोमैकविग्रह। वज्रकोटिनखारम्भो वज्रसारघनच्छवि।